พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ่ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ต๋ นจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์โตยเน่อ ก็ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญ คนดีตังหลายเนาะ บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้า อ่าวอา ศรัทธา ติ่นจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจ๋ยิ่งตังหลาย ตี้อยู่ตังบ้านตังจองตังหอตังเฮือนเนาะ ณ เวลานี้ ก็ได้ หมุนคืนมาเปิดฟังวิทยุเนาะ รายการนี้ก็เป๋นรายการธรรมะของคนนอนดึก อันนี้ของหลวงปู่เฮาเน่อ หลวงปู่ครูบาดอย เมตตาบารมีธรรมหลวงปู่พระครูปาฏิภาณธรรมทิน หลวงปู่เปิ้นจัดรายการวัน จันทร์นี่เป๋นประจ๋ำเมื่อคืนนะ เมื่อค่ำยามคืน แต่เป๋นเจ้าของรายการของวันจันทร์ คืนวันจันทร์นี่นะ แต่เนื่องจากว่าวันนี้หลวงปู่เปิ้นติดศาสนกิจนี่นะ อาตมาภาพตุ๊ลุงยอง หรือว่า ตุ๊ลุงชัยวัฒน์ นาคเสโน จากวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้รับฉันทานุมัติจากอาจารย์ต้านพระครูอภิวัฒนวิกรม ผู้อำนวยการคืนสีขาว ก็ได้มอบหมายถวายเวลา ตุ๊ลุงแตนหลวงปู่กำเน่อนี่นะ เออ ตุ๊ลุงก็บ่ได้ไปไหน ก็แตนหลวงปู่ไป แต่ถ้าหมนเหมือนหลวงปู่จัดนี่บ่หมนออก ก็ตามสไตล์ตุ๊ลุงไป อันนี้เป๋นภาคภาษายอง ยองละปูนป่าซางเน่อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงอยู่ตังป่าซาง ข้ามน้ำปิงมาอยู่พำนักพักจ๋ำวัสสาตี้วัดพระธาตุดอยน้อย ข้ามน้ำปิงมาก็เป๋นจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะ เออ ก็เลยมาดำเนินรายการเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในคืนวันจันทร์ วันนี้เป๋นวันตี้ 22 เนาะ เป๋นวันจันทร์ตี้ 22 วันคุ้มครองโลกนะ พุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียว วันนี้เป๋นวันคุ้มครองโลก แล้วของเดือนเมษายนเนาะ พุทธศักราช 2567 เข้ามานี่แหละ เดือนเมษาก็สักกี่วันก็จะเสี้ยงไป เมษานี่จะมีอยู่ 30 วันเนาะ ศรัทธา ฉะนั้นก็วันนี้ ก่อนอื่นนั้นนะ ตี้ตุ๊ลุงจะเอิ้นเอ่ยไป หลายก็กะเดียว เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุเปิ้นก่อนเนาะ อันนี้ก็ใบ้อาจารย์พระครูเอาหื้อ รายจื่อตังสถานีวิทยุในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะช่วงเวลาตั้งแต่ 20 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเนาะ ก็มีดังต่อไปนี้ ขอบคุณเน่อสถานีวิทยุดอยหมอกเรดิโอ อำเภอเวียงป่าเป้าเจียงฮาย FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุเมืองพานเรดิโอ อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮาย FM 99.25 เมกะเฮิรตซ์เน่อ ขอบคุณสถานีวิทยุคนรักพะเยา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา FM 106.75 เมกะเฮิรตซ์เน่อ ขอบคุณสถานีวิทยุเมืองปานเรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง FM 106.00 เมกะเฮิรตซ์เน่อ ขอบคุณสถานีวิทยุสตาร์เรดิโอ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง FM 101.25 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุบ้านแป้นเรดิโอ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน FM 96.25 เมกะเฮิรตซ์นะ ขอบคุณ สถานีวิทยุคนเมืองน่าน อำเภอภูเพียง จังหวัดน่านนี่นะเนาะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เน่อ ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ขงเป้าจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุแม่ขจานโมเดิร์นเรดิโอ เวียงป่าเป้า อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเจียงฮาย FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์เน่อ ขอบคุณสถานีวิทยุแม่วางเรดิโอ อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.52 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุสันโค้ง เรดิโอ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุบ้านต้า เรดิโอ อำเภอชัยปราการ FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเมืองลี้ ในอำเภอลี้ FM 103.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุวัดฝายหิน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม มนต์เสียงธรรมวัดบุพาราม อำเภอแม่แจ่มเนอะ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ อาร์ เรดิโอ เน็ตเวิร์ก FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง และก็ขอบคุณสถานีวิทยุ อาร์ เรดิโอ เน็ตเวิร์ก FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง อันเนี้ยเป็นเจ้าของสถานีเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอิ้นเอ่ยจื้อเปิ้นให้หน่อยนะ เพราะว่าเปิ้นเป็นเจ้าของสถานีลิงก์เอาเสียงนี่ไปสู่ตันผู้ฟังเนาะ ตี้อยู่ตังบ้านตังจอง ได้ตึงบ้านตึงจองเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย การถามว่ามีเปิ้นได้ลิงก์สัญญาณไปอีกก็ได้ฟังกันเนาะนะ ตุ๊ลุงจะอู้จะฮือก็ต๋าม เดี๋ยวมาตึงพดผิว ตึกไอ้ตี้ห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยเนอะ ตุ๊ลุงก็เข้ารายก๋านก็เชิมสัญญาณไปตี้น้องเจเจ ปุ้นเด้อ ตี้วัดปากตางเจริญ น้องเจเจก็ส่งไปต๋ามสายก่ะ ออนไลน์ไปต๋ามตี้ได้กล่าวไปเนี่ยเนาะ ก็มาปะกั๋นวันนี้นี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บางคนก็อาจจะคุ้นเคยเสียงอยู่ แต่บางคนก็ว่า เอ๊ะ อันนี้มันเสียงใผนะ อันนี้มันเสียงภาษาหยังเองนะ อันนี้เป๋นภาษายองเด้อ เป๋นภาษายองละปูน ตุ๊ลุงจะพยายามอู้จ๊าๆ นะ ก็แต่เปิ้นฟังตวยบ่าแต้น บ่าแต้นฮู้จัก บ่ตันนะเนาะ อธิบายตวยเนาะ จากนั้นก็ เมินๆ ไหนก็ได้เข้ามาสู่รายก๋าน เมื่อค่ำยามคืนในค่ำหนึ่งก็กว้างไปไก๋เนอะ ศรัทธานี่เมื่อคืนน่ะ เปิ้นฮับกั๋นหลายเนาะ ก็ฝากภาษายองไปตวยนะ ยอง ภาษายอง ถ้ายองบ่อู้แล้วใผจะมาอู้ คนยองมีหลายชุมชนหลายตี้หลาย หลายแห่งเนาะ ในชุมชนคนยองก็มีหลายตี้ จากนั้นก็อันตี้อู้ไปขณะนี้ก็คือตุ๊ลุงเป๋นคนยองนะ ยองละปูน ก็คอยฟังไปเนอะ หลังจากตี้ปี๋ใหม่ปี๋หวานผ่านไปแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ต๋อนนี้ก็ก๋านใผก๋านมันก็ทำก๋านทำงานกั๋นไป วัฒนธรรมอันดีงามของเฮานี่ก็แล้วไป โต้ปี๋ใหม่นี่ก็ท่ามก๋างอากาศแผดเผาฮ้อน ตึงวันนี้ก็ฮ้อน นะ อากาศมันฮ้อน มันแผดเผา แล้วก็ทำให้คนเฮานี่ก็ฮ้อนตวย เรียกว่าเดือนเมษานี่เป๋นเดือนแห่งความฮ้อน ก็พยายามเนาะ อยู่ฮ่มอยู่เก๊าไม้เก๊าตอกเนอะลุงเนอะ อยู่ต๋ามฮ่มต๋ามเงา จิบน้ำไปเตื้อน้อยเตื้อน้อย เลี้ยงอินทรีย์ชีวิต ฮักษาธาตุขันธ์ไว้ ดีๆ จะไปเยียะก๋านแนวท่ามก๋างแดดฮ้อนเนาะ ด้วยความเป๋นห่วง ก๋านฝนตกมาก็จะดีอะเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ขอฝนตกมา ตกก็ตกดี ตกงาม ก็หลายพื้นตี้ตี้มันตกมาแล้วมันมีบ่าเห็บของแถมมันน่ะ มันบ่ใค่เอาเนาะ ใค่ได้ก็ฝนอย่างเดียว ลมก็ตึงบ่ใค่ได้ บ่าเห็บก็ตึงบ่ใค่ได้ ก็มันตกดีตกงามเนาะ เดือนเมษานี่ก็เป็นเดือนแห่งความฮ้อน แล้วก็มีวัฒนธรรม เดือนจีปีใหม่นี่ก็ ปีใหม่ปีหวาน เอาก็หันศรัทธามาวัดมาวากั๋นเนาะ โอ้ ลูกหลานตานเต้าไปเยียะก๋านทำงานตี้อื่นตี้ไก๋ กรุงเทพฯ กรุงไทยก็ดี อยู่ตี้ไหนเปิ้นปิ๊กบ้านปิ๊กจองมาทำบุญหื้อกับป้อกับแม่ สุมาคารวะ อาบน้ำดำหัวนะ ตานกั๋วข้าวหื้อบรรพบุรุษบรรพชน ผีต๋ายเก่าเนาหมื่นก็ดี ศรัทธามาขุนทรายใส่วัด มาอาบน้ำพระเจ้า สรงน้ำธาตุ มาขุนทรายใส่วัด ตานก๋องเจติยะ ตานตุง ตานจอเนาะ ตุงใส่หมูก็ดี แล้วพร้อมกั๋นนั้นก็เอาไม้ก้ำสาลีมาก้ำต้นสาลี ก้ำต้นโพธิ์ ก้ำศาสนา ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ อันนี้เป๋นจ๋าริตฮีตฮอยอันดีอันงามแต๊ๆ ไปรดน้ำดำหัวนะ ตังพระสงฆ์เปิ้นก็มี ตังฆราวาสญาติโยมเปิ้นก็จัดกั๋นเนาะ เอาวันนี้เฮาจะรดน้ำดำหัวป้อหลวงบ้านเฮาเน่อ ป้อจ๋ารย์เน่อ อี้นะ หรือว่าต้านนายกเน่อ เนี่ยเปิ้นจะมีมา ต้านนายอำเภอ อี้นะ เปิ้นก็ไปต๋ามลำดับจั้นเหมือนกั๋นเน่อ ศรัทธาเนาะ ในเวลานี้ตุ๊ลุงก็ ไหนๆ ก็มึนๆ ในมาเนาะ ตุ๊ลุงก็เลยหยิบเอาธรรมเนี่ย น้อมนำเอาพระธรรมเตสนานี่เด้อ เป๋นธรรมบรรยายเน่อหลวงเน่อ ธรรมบรรยาย แบบว่าเป๋น ณ โอกาสบัดนี้อะ มันจะสาธารณะเนาะ เป๋นธรรมหยังตุ๊ โอ้ ธรรมกถาเรื่อง โอทภัย เนี่ย โอทภัย เปิ้นวงเล็บว่า ปากนั้นสำคัญฉะไหน นี่ เป๋นสำนวนโบราณ เทศน์แบบบรรยายเนาะ สำเนียงปื้นเมือง เทศน์อบรมศรัทธา มีสาระคติสอนใจ๋ ว่าศรัทธาอุดมศรัทธาคุณเน่อ ลองฟังก่อนนะหลวงเน่อ นะ เอาละ ก่อนอื่นก็จะตั้งนะโมก่อนเน่อ ตั้งนะโมก่อน ฟังต๋ามสบายนะหลวงเน่อ ต๋ามอิริยาบถ นั่งนอนยืนเดินฟังได้สบาย อ้าว ตั้งนะโมก่อน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มุโข กัลยาณิยา สาธุติ อันนี้เป๋นคาถาบาลีเปิ้นเน่อหลวงเน่อ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพก็จัก น้อมนำมาแสดงพระธรรมเตสนา อันเป๋นโอวาท หรือว่าเป๋นโอวาทกำสอนขององค์พระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เปื้อประดับสติปัญญาบรรดาสาธุชนทุกเพศทุกวัยนะ จงสำรวมกาย วาจา ใจ๋ น้อมรับสดับรับฟังดังต่อไป วันนี้ก็จะได้ยกเอาหัวข้อเรื่องของปากนี่ ปากนี่นะศรัทธา เพราะว่าปากนี่เป๋นอวัยวะอันสำคัญของมนุษย์คนเฮาแต๊ๆ ศรัทธา ทุกเพศทุกวัย ตึงญิ่งตึงจาย ละอ่อนเด็กขาเนี่ย จนมีก๋านยกย่องปากว่า ปากเป๋นเอก เลขเป๋นโท หนังสือเป๋นตี้ คนเฮาเนี่ยจะสบาย หรือว่าจะตกต่ำ ลำบากยากเข็ญ ร่มเย็น เป๋นสุข หรือว่าเดือดร้อนสารพัด ส่วนมากเนื่องมาจากปากทั้งนั้นเน่อ เออ เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ทำหื้อเป๋นเรื่องใหญ่ บ่ฮู้จบฮู้สิ้นก็ยังมี นี่ ศรัทธา เรื่องปากนี่นะ แม้ตี้สุดบ้านเมืองของเฮาทั่วโลกนี่ วุ่นวายระส่ำระสาย ยุ่งเหยิง อาฆาตพยาบาทมาดร้ายกั๋น ขาดสันติสุข เกิดสงครามก็ดี เออ มูลเหตุก็มาจากปากทั้งนั้น นี่ศรัทธา ฉะนั้นเรื่องของปากจึงเป๋นเรื่องตี้น่าสนใจ๋เป๋นพิเศษ เนอะ เพราะว่าปากนั้นนี่สำคัญฉะไหนนี่ ภาษาบาลีเปิ้นเรียกว่ามุขนะ แปลว่าหัวหน้า แปลว่าหัวหน้า เป๋นประมุขนี่ เป๋นใหญ่นั่นแหละ ปากเป๋นอวัยวะตี้น้อย มาก ตี้น้อยมาก บรรดาตี้มีอยู่ในร่างกายของเฮานี่นะ เออ ปากมันน้อยอะนะ แล้วก็ธรรมชาติหื้อมา เป๋นหนึ่งบ่มีกู้เนอะ เออ บ่มีกู้ได้กั๋นเนาะ ปากนี่นะ จึงเป๋นเอกนะ ปากจึงเป๋นเอก เพราะมี ฤทธิ์มากเนอะ ฤทธิ์มันจะหื้อ ฤทธิ์มันมาก มีทั้งคุณอนันต์ แล้วก็มีทั้งโตษมหันต์เนอะ หน้าตี้มีสองอย่างนี่นะ ปากเนี่ยนะ ก็คือหนึ่งกิ๋นนะ หม่ำๆ กิ๋น สองอู้หรือว่าพูด แต่ละหน้าตี้สำคัญบ่น้อยเนอะ หนึ่งหน้าตี้กิ๋นนี่จะได้ เรื่องกิ๋นนี่แปลว่าเป๋นเรื่องใหญ่วะ ในชีวิตประจำของคนเฮานั่นนี่ศรัทธา ตลอดถึงสรรพสัตว์เกิดมาต้องกิ๋น บ่กิ๋นก็ต้องต๋าย จึงมีกำกล่าวต๋ามข้อเท็จจริงว่า เรื่องกินนี่เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องตายนี่เป็นเรื่องกลาง เรื่องตารางนี่เป็นเรื่องเล็กนะ ส่วนว่าสังขารร่างกายของคนเฮานั่นนี่สะดา บ่ใจ้ว่าเป็นวัตถุสำเร็จรูปที่สร้างขึ้น จ๋ำเป็นจะต้อง บำรุงฮักษาเนอะ ร่างกายของคนเฮานี่นะ หล่อเลี้ยงปรนเปรอจ๋นกว่าจะตายไป นี่ ทั้งสัตว์และก็ทั้งคนนี่ ก๋านกิ๋นนี่มีเหมือนกั๋นหมด มันก็มีก๋านกิ๋นเหมือนกั๋น ว่าคนและสัตว์ เมื่อความหิว เกิดขึ้นเนาะ ต่างแต่อาหารนี่มันบ่เหมือนกั๋นเต้าอั้นเด้อ ตึงคนและสัตว์นะ เปิ้นว่าความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง สัตว์บางชนิดนี่กิ๋นแบบสดๆเลยนะ บ่ต้องไปหุงต้ม เช่น งัวควาย มันกิ๋นผักกิ๋นหญ้า กิ๋นต๋ามธรรมชาติ บ่มีระเบียบพิธีรีตองหยังนักอะ บางคราวนี่ลู่แย่งชิงกั๋นกิ๋น นี่ ผิดกับมนุษย์ มนุษย์นี่กิ๋นเป็นระเบียบเรียบร้อย คนเฮานี่นะ บ่แย่งกั๋นกิ๋น กิ๋นเพราะมีสติปัญญา ดอก กิ๋นเพราะมีสติปัญญา มีคุณธรรม ฮู้จักอายดอก อาหารต้องปรุง ต้องหุงต้มกับไฟนะ บางพ่องก็ชอบดิบเนอะ พ่องก็ชอบเอาไปโขยอะ หื้อมีรส มีกลิ่น นี่ สัตว์และคน กิ๋นต่างกั๋นอย่างนี้เด้อ นะ แต่ว่าคนเฮานี่ สะดาญาติโยมตังหลาย คนเฮาบางคนบางพวก บางจ๋ำพวกก็หันแก่กิ๋นเกินไปอะนะ หันแก่กิ๋นอย่างใดก็หันแก่ปากแก่ต๊องแก่ตั๋วเกินไปนะ ถ้าจะจ้วยเหลือเสียสละไอ้นะ เปิ้นจะไปปลุกหอยอเฮินกา จะแป๋งอันนั้นอันนี้กา ในบ่ว่าจะกิจก๋านงานใดๆ ในหมู่ในคณะเนี่ยนะ เปิ้นบ้านใก้ชิดติดเคียงกั๋นนี่ ก็จะต้องทักท้วงกั๋นก่อนว่า เรียกร้องข้าวป๋าอาหาร ต้องเอาอย่างอี้ ต้องเอาอย่างนั้น ต้องเอาอย่างนี้ นี่ ทั้งๆ ที่ว่ายังบ่ได้ทำงาน ก็โจตนากั๋นเรื่องกิ๋นก่อน ทำก๋านทำงานยังบ่ได้ทำนะ อู้เรื่องกิ๋นแล้วนี่ ยังบ่เถิงเวลาเด้อนะ บางคนนี่ใจ๊ บาป ใจ๊บาปหยาบจ้า จี้ปล้นเขากิ๋นก็มีนะ จี้ปล้นเขากิ๋นก็มี ยอมลดศักดิ์ศรีของตั๋วเก่านะ ยอมลดศักดิ์ศรีของตั๋วเก่า ก็บ่ต่างกับสัตว์เต้าใดนักเลยนะ เปิ้นว่านะ ความจริงมนุษย์คนเฮานี่เกิดมาสร้างสรรค์นะ ทำคุณประโยชน์เนอะ บ่ใจ้อยู่เปื้อกิ๋นนะ กิ๋นเปื้ออยู่เนอะ อยู่เปื้อทำประโยชน์ส่วนตั๋ว ส่วนตน แล้วก็ส่วนรวม ตลอดเถิงประเทศชาติ นะ เป็นอุดม แปลว่าเป็นอุดมชีวิต อันประเสริฐสำหรับผู้ที่มีคุณธรรม นะ ย่อมบ่เบียดเบียนตนและคนอื่น ทำมาหากินเลี้ยงชีพโดยสุจริต บ่ผิดศีลผิดธรรมเด้อ หากินด้วยส ติปัญญา บ่ตุ่มตุนหลอกลวง เรียกว่าสัมมาอาชีวะ หรือว่าสัมมาอาชีโว นะ ปัจจัยสำคัญก็คืออาหารสำหรับชีวิตคนและสัตว์นะ ดังกล่าวแล้วนะ ดังบาลีที่เปิ้นกล่าวรับรองไว้ว่า สัพเพสัตตาอาหารัตถิกา สัตว์ทั้งหลายล้วนมีชีวิตเนื่องด้วยอาหารนะ แต่ถ้าคนเฮาทำมาหากิน บ่นึกถึงศีลธรรม บ่นึกถึงในด้านจิตใจนะ หันแต่ปากแต่ท้องอย่างเดียว ย่อมลดศักดิ์ศรีนะ หื้อเขาประณามหยามเหยียด ก็จะหมดกาความเป็นคนลงไป องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาเนี่ยเปิ้นตรัสสอนพุทธบริษัทเกี่ยวกับการเรื่องกินไว้ว่า นะคาสะเหตุปิ กัลยะปาปัง เนี่ยนะ อันนี้บาลีเปิ้นเนอะ เปิ้นก็แปลว่า บ่ควรทำบาปเพราะหันแต่กิน ดังนี้ ยิ่งในสมัยปัจจุบันนี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย บ้านเมืองเฮาบ่าเดี่ยวนี้มันเจริญ การกุงลุงเริง มีอาหารร้านกา อาหารการกิน ภัตตาคารใหญ่โตโออา หรูหรา หล่อหูหล่อใจนะ เปิ้นว่านะ หล่อหูหล่อใจ ผ่อไปตางใด ผ่อไปตางใดก็มีกะผู้คนล้นหลามนี่ มันมีห้อง มีอาหาร มี เนี่ย ข้าวตุ้มโตลุงยังมีเนี่ย ศรัทธาเนาะ มีตึงกิ๋น มีตึงดื่ม ครบวงจร ว่าเปิ้นว่านะ สุรานารีมีพร้อม เปิ้นว่านะ ดังกะ แปลว่าตึงกลางคืน ตึงกลางวัน เจ๊า ยันค่ำ ค่ำยันรุ่งโด แห่นแจ้งแฮะเนาะ กฎเกณฑ์ธรรมชาติ กฎเกณฑ์ธรรมชาติสามเวลาได้โด แต่คนเฮาฝืนธรรมดา กิ๋นจุบ กิ๋นจุบ กิ๋นจิก ว่า บ่เหลือกาละเวลา นะ บ่เหลือกาละเวลา ควรบังคับหักห้ามใจ๋ไว้ ไว้พองพอประมาณ ว่า ดังกำโบราณเปิ้นบอกไว้ เปิ้นบอกไว้ว่า หื้อกิ๋นข้าวก็ขอหื้อไหว้ตาน้ำ นะ ต้านผู้ฮู้ก็เกยเปรียบเทียบปากไว้ว่า เหมือนฮูเหว ปากเฮานี่นะ เหมือนฮูเหวฮูถ้ำโด เอาสิ่งหยังเข้าไปสารพัด ทิ้งลุงเหวไปหมดเนอะ ตึงวันนี่นะ เปิ้นเรียกว่าจ่อหว่อฮูวาย มันได้กิ๋นตึงวันมันอิ่มติ่มนะ ทุกวันทุกเดือนทุกปี๋ บ่มีวันติ่ม ปากเปิ้นว่าเหมือนหม้อไฟ โด ปากนี่นะเหมือนหม้อไฟ เพราะสามารถบดเคี่ยวสิ่งของต่างๆ หื้อแตกละเอียดอร่อย เปิ้นว่าอร่อยหรือว่าหมดไป กิ๋นเข้าไปก็ เปิ้นว่ากิ๋นของเสพติด เช่น ไอ้อือ ไอ้อือนี่คือเหล้านะ หรือว่าไอ้เวิง ยังกิ๋นของแถมมาโดย เดี๋ยวอันนั้น เดี๋ยวก็ไปเฝ้า เดี๋ยวฆ่าแม่น้ำลายหน่อยเนาะ ยังเอาไอ้อือใส่หน่อย เช่น สุรากา กัญชากา เฮโรอีนกา เนี่ย เรียกว่าอบายมุข ปากตาง แปลว่าปากตางแห่ง แปลว่าปากตางแห่งความฉิบหายเนอะ เปิ้นว่านะ ปากตางแห่งความหายนะ ปากเฮาเนี่ยบางครั้งก็เป๋นนายของจิตใจ๋เนอะ ของจิตนะ ปากเฮาเนี่ยนะ บังคับหื้ออู้ หื้อกระทำ นำมาซึ่งความเดือดร้อน และก็หายนะเหมือนกัน ดัง ต้องมีสติ ควรระมัดระวังเนอะ โลมเอ้ย ปากเนี่ยเปิ้นเรียกว่าวาตภัย ปากวาตภัย คือเหมือนลมพายุมรสุมอะนะ ปากนี่นะ สารพัดมันก็น ำ ตึกลามบ้านเฮือนได้นะ สารพัด เมื่อว่าถล่มพังทลายเสียหายก็ได้ อันปากนี่นะ เป็นวาตภัย ปากนี่ฮูน้อยๆ แผ่วเบา แต่ว่ามันแฮงเด้อ จะหื้อฮ้อนก็ได้ จะหื้อเย็นก็ได้ จะหื้อฮ้อนก็ได้นะ หื้อเป็นคนดี หรือว่าหื้อผู้ หื้ออันเป็นผู้เสียคุณไปก็ได้ เนี่ย หื้อเป็นคนดีก็ได้ หื้อเป็นคนเสียคุณไปก็ได้ เพราะลมปากมีฤทธิ์อิทธิพลมากนักหลาย มีผลหื้อแก่ผู้อู้ คือพูดนี่นะ และก็ผู้ฟังโดยนะ หื้อเคลิบเคลิ้ม หลงใหล ใฝ่ฝัน ผูกพันซึ่งกันและกัน นี่ เหมือนปอจายหนุ่มกับหญิงสาว เปิ้นพลัมพลอด กัน โดยสำเนียง สำเนียงอันหยดย้อย เหมือนกับน้ำตาลน้ำอ้อย น้ำอ้อยน้ำตาล ดังกลอนสุนทรภู่บทหนึ่งว่า อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก นี่ แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ปากฮูน้อยๆ สะดาญาติโยม ปากนี่ฮูน้อยๆ นะ เบ่งลมออกมาปัดแผ่วเบานี่ สามารถหื้อคุณฮักกันก็ได้ ยามเหยียดเกลียดจังกันก็ได้ ดีใจเสียใจก็ได้ทั้งนั้น ภาคภูมิใจเสียใจ บั่นทอนจิตใจ หื้อกำลังใจ ถึง บ่ยอมผ่อหน้ากันก็มี ก็เคยมีนะ ก็ย้อนว่าปากนี่แหละ เปิ้นว่าปลอบโยนคนผิดหวังท้อแท้ หื้อมีความหวัง หื้อมีกำลังใจได้ทั้งนั้นนะ กำอู้กำจา เปิ้นว่าเป็นตัว เป็นตัวแทนรองจากจิตว่ะ รองจากจิตใจนะ ปากนี่นะ ปากนี่รองจากจิตใจมาน่ะ เปิ้นว่า อู้เหลวไหล สับปรับแน่ จ้วงจาบ หยาบคาย โป้ปดมดเท็จ โกหกหลอกลวงแน่ ล้วนแสดงถึงจิตใจต่ำซาม อำมหิตผิดมนุษย์ นี่นะ ฉะนั้นตันผู้ฮู้หลากหลายเนี่ย เปิ้นจำแนกแยกแยะปากของคุณไว้หลายประเภทนะหลวงเนอะ เช่นว่า คุณอู้ มาก ปากพร่อย เปิ้นว่าคนพูดมากปากพร่อย เอ็นะเนาะ บ่ค่อยเลือกกาละเวลา สถานที่ ว่าวันในรถในเฮอ ไผจะสนใจหรือว่าไผบ่สนใจนะ เปิ้นจะรำคาญหู บ่รำคาญหูก็ตามเด้อนะ เรียกว่าปากตลาด ปากกาดเนี่ยนะ ปากตลาดเนี่ยนะ ไม่ใช่แม่ค้าเด้อ ปากตลาดเด้อ อันนี้นะ แล้วก็มีจำพวกหนึ่ง อู้จาบ่ไพเราะ บ่เพราะพริ้ง เสียดแทงแสลงใจแก่ผู้ฟัง เปิ้นเรียกว่าปากตะไกเนี่ย ตะไกนี่แปลว่ามีแซมนะหลวงเนอะ ถ้าคุณยองเปิ้นว่านะ ตะไกนี่แปลว่ามีแซม ถ้าว่าคุณเปิ้นว่ามีดหยับอะ นะ อันนี้ตะไก บางคนก็ชอบนินทาว่าฮ้ายป้ายสี สิ่งที่บ่ดีบ่งามของคนอื่นนะ วันทั้งวันนี่บ่ต้องทำการทำงานอะหยังอะ อีนะ เอาแต่ซุบซิบนินทา คนนั้น บ่ดี คนนี้บ่ดีอย่างอั้น แย่อย่างอี้ อีนะ ติตร้ายหมายจ้า เรียกว่าเป็นคนที่นินทาเล่าหน้าจาขวัญ คนลักษณะแบบนี้ สักวันหนึ่งบ่ได้ เปิ้นว่าสักวัน คนแบบนี้วันไหนบ่ได้ บ่ได้เอาไผมานินทานะ สมองมันจะแตก มันเจ็บหัวว่ะหลวงเอ้ย มันเจ็บหัวว่ะ นอนก็บ่หลับ เรียกว่าปาก เรียกว่าเป็นกรรมชนิดหนึ่งว่ะ อันนี้นะ มันเป็นกรรมชนิดหนึ่ง บ่ใจ้คนฉลาด เปิ้นว่าหลัก บ่ใจ้คนฉลาดหลักแหลมอะไรเลยว่ะ เขาเรียกว่าปากกระโถน พุทโธ ปากก๊อกหมากแล้วนี่ ปากกระโถนว่ะ เพราะว่ากระโถนหรือว่าก๊อกหมากเนี่ยเปิ้นใจ๊สำหรับใส่สิ่งที่โสโครกบูดเน่าสกปรกทั้งนั้นน่ะ บางคนก็สอบสืบสาวเล่าเริงเนี่ย บางคนสอบสืบสาวเล่าเริง ความลี้ลับของคนอื่น โดยตัวเองเนี่ย บ่ได้สินจ้างรางวัลหยังเลย แล้วก็นำมาประโคมข่าว อันนี้เขาเรียกว่าปาก เปิ้นว่าคนปากบอนนอนซอก ดู อันนี้นะ ปากบอนนอนซอก ว่าบางคนสอบสุบสิ เปิ้นว่าบางคนสอบยุแย่หื้อเขาทะเลาะวิวาทผิดหมางใจ๋ บาดใจ๋หมางใจ๋ หื้อเปิ้นผิดพ้องหมองใจ๋กั๋นเนี่ยนะ หื้อมีก๋านเกิดแตกความสามัคคีนะ ยุหื้อโผเมเปิ้นผิดกั๋นก้า ยุหื้อญาติปี้น้องเปิ้นแตกความสา มัคคี มิตรแก้วสหายเปิ้นเข้าใจ๋ผิดกั๋นอี้นะ เปิ้นว่าปั่นน้ำหื้อปิ๊นโต ปั๊มตี้ไหนก็ตุ๊ก ปั่นน้ำหื้อปิ๊นโต ว่า กำบ่าเก่า กำบ่ามีแป๋งใส่ กำบ่าใหญ่แป๋งเอา นี่ แฝงไปด้วยความอิจฉาริษยาเนอะ นะ บ่หื้อเปิ้นดีเด่นเกินกว่าโต เลวระยำ ว่าสุมาเนอะ เลวระยำมาก อันนี้ว่าไปต๋ามธรรมนะลูกเนาะ เขาเรียกว่าคนปากเน่า ปากเน่าปากเหม็น ว่าดู อันนี้นะ ปากเน่าปากเหม็น ทางธรรมเปิ้นเรียกว่า คูถภาณี นี่ คูถภาณีก็คือคน ส่วนคนตี้ว่าเปิ้นปากหอมเนี่ย คือคนตี้มีวาจ๋าซื่อสัตย์สุจริต ปากกับใจ๋ตรง กั๋น บ่มีลับลมคมใน อู้ความจริง ฮู้ก็ว่าฮู้ หันก็ว่าหัน บ่ฮู้ก็ว่าบ่ฮู้ บ่หันก็ว่าบ่หัน เนี่ย ดีก็ว่าดี บ่ดีก็ว่าบ่ดี อี้นะ อันนี้สัจจะ มีสัจจะวาจ๋า กำอู้บ่หื้อโตด เปิ้นว่ากำอู้บ่หื้อโตด ปิ๋นผิด ปิ๋นภัยแก่ตนเองและคนอื่น นี่ กำอู้ออกมา น่าฟัง น่าเจือถือ บ่เกยสร้างความเสียหาย เนี่ย ทาง ประวัติตางธรรมเปิ้นเรียกว่า บุพพานี นะ บุพพานี ก็คือคนตี้มีวาจ๋าสุภาพไพเราะสนอหู สนอโสตนั่นเอง นี่ นิ่มนวล อ่อนหวานขานเพราะ นี่นะ อู้ม่วนจ๋าหวาน เรียกว่าปิย วาจ๋า ฟังแล้วก็ซาบซึ้งตรึงใจ๋ เนี่ย ใผๆ ก็อยากจะฟัง นั่งอยู่ใก้ฟังเปิ้น บ่อดสู สมควรเรียกคนปากหวาน ทางธรรมเปิ้นเรียกว่า มัทธุพานี นี่ ดังกำว่า กำปาก ก็แปลว่ากำปากจ๋าหวาน เปียงตานกล้วยอ้อย สูนใส่ตวยมัทธุ นี่ จึงปิ๋นอันว่า ถ้อยกำสำนวน นะ ถ้อยกำสำนวน กำอู้กำจ๋า ของมนุษย์คนเฮานี่ จึงปิ๋นปัจจัยอันสำคัญอย่างยิ่งเน้อ สามารถตี้จะนำความเจริญ ความวิบัติล่มจม มาสู่ตนเอง สังคมส่วนรวม ประเทศชาติ ตลอดถึงมวลมนุษยชาติทั้งโลกนะ ฉะนั้นจะหันได้ว่าทุกประเทศเปิ้นจะมีสถานทูตประจ๋ำไว้นะ สถานทูตประจ๋ำ เปื้อว่าปิ๋นปากปิ๋นเสียงแตนรัฐบาลเน้อ หื้อเข้าใจ๋กั๋น บ่ได้ระแวงกั๋น ติดต่อไปมา ก้าขายกั๋น เจริญสัมพันธไมตรี ตึงก๋านบ้าน ตึงก๋านเมือง ก็ต้องใจ๊ลิ้นนี่แหละ ใจ๊ลิ้น ใจ๊ปากเนี่ยนะ เป๋นของสำคัญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาเปิ้นตรัสสอนไว้ เรื่องการอู้นั่นน่ะ มีแถมสี่อย่างนะหลวงเด้อ การอู้มีสี่อย่างคือหนึ่ง อู้จริงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เนอะ อู้ความจริงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ สอง อู้หวานสมานจิตใจ สาม อู้ถูกกาละและก็โอกาส สี่ อู้ไปแล้วบ่เดือดร้อนตัวเองและคนอื่นเนอะ กรรมจริงก็คือกรรมที่บ่เป็นเท็จนะ คือบ่เป็นกรรมเหลวไหล บ่เป็นกรรมเหลวไหลเสแสร้งแกล้งอู้แกล้งจ๋า สามารถก่อประโยชน์ได้แท้จริง นะ อ่อนหวานก็คืออู้ละลื่นหู อู้ละลื่นหูก็มันโมนอ่ะ ฟังแล้วโมน เปิ้นอู้โมนจ๋าหวานเนี่ยเนาะ ฟังแล้วมันยินอกยินใจ ยินกายสบายใจ ก็บ่โหกหากหยาบคาย เปิ้นว่านะ แล้วก็ลองฟังหมดแล้วก็เปิ้นอู้โมนจ๋าหวานนี่มันโมนนะ กรรมที่ฟังแล้วนะ ประทับใจ น่าเคารพนับถือ บ่ใจ้ประเภทว่าปากหวานกุ่นซุ่ม แน่ หลวง ฟังแล้วปากหวานกุ่นซุ่มอ่ะ อู้ถูกกาละเทศะ บางอย่างต้องผ่อ ดูเวลาสถานที่ด้วยนะ ควรอู้ หรือว่าบ่ควรอู้ กรรมที่อู้สมควรแต่สถานที่บ่ควรสมควร และก็หรือว่าสถานที่ที่สมควรแต่กรรมอู้บ่สมควรอู้ นี่ อู้ไป แล้วเนาะ จะเสียหาย เป็นสิ่งควรคำนึงเนอะ อู้ไปแล้วบ่ทำความเดือดร้อน บ่ได้ทำความเดือดร้อน เพราะคนเฮานั้น อยู่ในสังคมเดียวกัน มักจะเกิดความวิวาท บาดหมางกันเหมือนกันเนอะ นำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองและก็ส่วนรวม มีอยู่บ่น้อย เปิ้นว่าเกยปรากฏมาบ่อยๆ จึงควรระวังเนอะนะ พิถีพิถันอย่างรอบคอบนะ ก่อนที่จะ จะคิดจะอู้ ความเดือดร้อนมันจะวุ่นวายมาเกิดกับเฮาก่อน เรื่องของปากเป็นเอก เลขเป็นโทนี่ รวมตึงเรื่องกิน ตึงเรื่องกำอู้กำจ๋า เสมือน นะ เปิ้นว่าเสมือนเหยียบเรือสองแคมแน่ พอยกข้างใดข้างหนึ่งนั้น ข้างหนึ่งก็มันก็จะจุ่มเฮอแล้วนี่แน่ ก็จะล่ม ปากเป็นประตู เป็นหนตางไปนรกอบายก็ได้ ปากเป็นประตู เป็นหนตางไปสวรรค์ชั้นฟ้าชั้นพรหมก็ได้ นี่ จะหื้อมันติดคอกติดตารางก็ได้ หรือว่าเพิ่มพูนบารมี หื้ออันมีโจกวาสนาก็ได้ ฉะนั้นต้านสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่าน พึงอู้ดี คิดดี ทำดี ปรารถนาดี ซึ่งกันและกัน ความสุขสันต์สวัสดีจะเกิดมีในโลกของเฮาอย่างบ่ต้องสงสัย นี่ สมดังเตสนาในพุทธภาษิตที่ลิขิตไว้เบื้องต้นว่า โมกโข กัลยาณิยา สาธุ แปลว่าพึงเปล่งวาจางาม ไม่พึงเปล่งวาจาชั่ว การเปล่งวาจางามยังประโยชน์หื้อสำเร็จ ในการเปล่งวาจาชั่วนั้นหื้อสร้างความเดือดร้อน นะ ดังได้เตสนามาเนาะ เตสนาวสาเน เนาะ ในที่สุด ในการแสดงพระธรรมเตสนาในค่ำคืนนี้ ก็ขออำนาจเนาะ คุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า บุญกินบุญตาน คุณป้อคุณแม่ เนาะ ขอให้ป้อแม่ศรัทธา อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย จงรวมกันเป็นตบะเตจะ ปกป้องคุ้มครองฮักษา ป้อออกแม่ออกศรัทธา หื้อได้อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ข้อเจ็บไปหื้อมาใกล้ ข้อไข้ไปหื้อมากาย ได้อยู่ก้ำจูปูจาวรพุทธศาสนาไปเหิงเมินนาน เสกจิรติการยาวนาน เจริญไปโดยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ทุกทิวาราตรี ตลอดกาลนิรันดร์เทอญ ดังที่ได้แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอสมมุติยุติลงปงไว้เพียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประกา รฉะนี้ สาธุ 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 จบลงไปลงเอ้ย หลับแล้วกา อดอภัยเนอะ ปากนั้นสำคัญไฉน เนี่ย จะได้ดีก็เพราะปาก จะได้ฮ้ายก็เพราะปาก ปากน้อยๆ เปิ้นเอาไว้สองอย่าง เอาไว้อู้กับเอาไว้กินนั่นน่ะ แต่สองอย่างนี้เนี่ยสำคัญกำแล้วแหละ การกินข้าว ลำก็อยู่ที่ปากอะเนาะ อู้ม่วนจ๋าหวานก็อยู่ที่ปากอะเนาะ ปากนี่สำคัญนะ ปากสำคัญอย่างยิ่ง ต่อไปเอาปอนธรรมไว้ก่อนก็เห็นเนาะ เอาปอนธรรมไว้ก่อนนะลงเด้อ เอาปอนธรรม แล้วก็จะมาว่ารายการอื่นต่อไปนะพี่นะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอ้า ปันปอนปีใหม่แล้ว สัปปี อยู่ดีมีสุขนะลงเนอะ เอาเนี่ยบทเนาะ สาธุ อู้เรื่องบุญดำกำ เจ้าก็ว่ากำนะ วันนี้เปิ้นออนไลน์ไปหลายสถานี เอาดำกำหนึ่งก่อนนะ เรื่องบุญ วันนี้เสนอคำว่าบุญนะ บุญนั้นเป็นทรัพย์ภายใน บ่สูญหายไปไหนนะลงเนอะ บ่มีไผแย่งชิงไปได้ ไร้รูปลักษณ์ เทวดาและมนุษย์จึงฮู้ลัก สบโอกาสพบความสำเร็จได้ ปัจจัยธรรมดา นี่ เปิ้นว่าบุญ บุญเป็นพลังงานหนึ่ง ที่จะเสริมสร้างชีวิตของคนเฮานี่ หื้อเจริญรุ่งเรืองได้ และยิ่งถ้าเฮานี่สั่งสมบุญกุศลไปไว้บ่ขาดบ่ขาดนี่นะ บุญนั้นก็จะนำพาชีวิตเฮานี่นะ หื้อได้ปบปะกับความสำเร็จในด้านที่ดีได้ โดยบ่ยากเย็นเลยเนอะ แล้วก็บ่มีไผที่จะสามารถมาฉกชิงบุญเฮาไปได้ หรือว่ามาแย่ง มาชิงบุญเฮาไปจากเฮาได้นะ เพราะบุญนั้นไร้รูปลักษณ์นะ ตัวตน จับต้องก็บ่ได้นะ เพราะฉะนั้น นะ เพราะฉะนั้น ไผที่อยากจะได้บุญก็ต้องทำ ผู้สั่งสมบุญนั้นมาโดยตนเองนะ บ่ใจ้ว่าใจ้ไปฉกชิงวิ่งราวลักเอาบุญเปิ้นมาเนี่ย มันก็มีอะนะ แล้วมันจะว่าใจ้ไผเอาเงินไปซื้อ เอาหมูทำตามท้องตลาดเนี่ยนะ มาซื้ออย่างกะปิน้ำปลาเนี่ย มันก็บ่ได้ แต่จ้างไผไปลักเอา จ้างไผไปทำบุญหื้อ มันก็บ่ได้นะหมอเอ้ย หากเป็นเช่นนั้นแล้วก็บ่ได้ ศรัทธา เพราะบุญนั้นนี่นะ ไผทำ ไผได้ ไผบ่ทำ ไผก็บ่ได้นะ ยุติธรรม เปิ้นว่ายุติธรรมแล้ว แม้ แค่การอนุโมทนาสาธุในบุญที่ผู้อื่นทำไว้นะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ทำนะ ก็ยังว่าได้อานิสงส์ผลบุญเหมือนกันเนอะ นะ เปิ้นเรียกว่าปัตตานุโมทนามัย บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาซึ่งส่วนบุญ ในบุญกิริยาวัตถุ 10 นี่นะ ศรัทธา อย่าไปกึ๊ดสิ่งเล็กๆน้อยๆเนอะ ที่เฮาทำนั่นนะ มันก็จะบ่ เปิ้นว่า มันจะบ่ได้ผล แม้แต่เตียวนะ หรือว่าเดินไปตามหนตาง เฮาไปปะใส่เปิ้นเศษแก้ว เศษเหล็กกา ขยะกา มันหล่นเกลื่อนกลาด โอ้ โกเปิ้นมาย่ำถูกอี้นะ เอาไปเก็บ เอาไปทิ้งไว้ที่สมควร เอาไปทิ้งไว้ที่สมควร อันนั้นก็เป็นบุญเล็กๆน้อยๆเหมือนกันเนอะ เป็นบุญใหญ่เหมือนกัน แต่ว่ามันบ่สำคัญว่าจะเป็นบุญเล็กๆน้อยๆหรือว่าบุญใหญ่ ถ้าเฮามีความ ตั้งอกตั้งใจ ตั้งใจจริงๆที่จะต้อง ที่จะทำ อย่าไปกึ๊ดว่าบุญเล็กๆน้อยๆนะ จึงบ่ทำ เพราะบุญเล็กๆน้อยๆ สั่งสมมากมาเข้าไป ก็กลายเป็นบุญใหญ่ได้นะโลงเนอะ กลายเป็นบุญใหญ่บุญหลวงได้ เช่นเดียวกัน เพราะในชีวิตของคนเฮานี่ จะบ่มีโอกาสได้สร้างบุญใหญ่ขนาดนั้น ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้น จะบุญเล็กหรือว่าบุญใหญ่ ก็ไขว่คว้า ไขว่คว้ากันไว้ก่อนนะ เพราะมันเป็นโอกาสที่ดี ของชีวิตเฮา อย่าได้ประมาทนะ ในผลบุญเล็กๆน้อยๆเนอะ เพราะทรายที่มันถมทะเลนั้นนะ ทรายที่มันมาถมทะเลนั้น ก็ได้เริ่มต้นตั้งแต่ทรายเม็ดน้อยๆ เล็กๆน้อยๆนั้นนะ มาเข้า มาเข้า มันก็เป็น เป็นผืนใหญ่เต็ม เป็นเต็มแผ่นดินเช่นเดียวกัน นี่ อย่าไปนับประสาหยังกับบุญเล็กๆน้อยๆ เฮาหมั่นทำหมั่นสั่งสมไปเลยๆ ก็จะเต็มเป็นบุญใหญ่ได้ดังนี้แล นี่ จบลงไป ศรัทธา อันนี้อู้เรื่องบุญนะ เปิ้นมีคำกลอนก็เนี่ย ศรัทธา เดตุลุงและพอก็เด้อ เป็นคำกลอนจ้ะ บุญนั้นหรือคือขุมทรัพย์ควรสั่งสม ไม่ใช่ว่าใครทุกคนทำเหมือนกันได้ ต้องอาศัยความมุ่งมั่น และตั้งใจ ที่ใครๆก็ต่างมีไม่เท่ากัน บุญเฮามีบ่เท่ากันโด บางคนเกิดมาเสวยบุญนะโลงเนอะ บางคนมีครบกู้สิ่งกู้อย่างนะ พ่อแม่ก็ร่ำรวย เขาอันไฮ่นาป่าตาง ทรัพย์สินสมบัติมรดกตกทอดก็หลายอะเนาะ นั่งอยู่บนกองเงินกองทองก็มีนะ ศรัทธา บุญญาวาสนาของเฮานี่มันแข่งกันบ่ได้ บางคนมาเสวยสุข บางคนมาเสวยทุกข์อะ มันบ่เหมือนกันเนาะ จิตศรัทธาอย่าได้ขาดอันดับแรก มาปลดแอกความยึดถือมือคนละชั้น นี่ จะทำมากหรือทำน้อยไม่สำคัญ จิตศรัทธาที่จะทำยังคงเดิม นี่ อาจจะขาดหรือเกินบ้างไม่ด่างพร้อย แต่ถ้ามีใจเต็มร้อยที่จะเริ่ม รับรองได้ชีวิตใหม่ไม่เหมือนเดิม โห ก็ยิ่งเป็นคำกลอนไป ตุลุงเอาเปิ้นลุมาก่ะ บุญจะเติม บุญจะเติมเต็มให้ชีวิต ด้วยจิตศรัทธา โอ้โห ไหว ไหว ตุลุงเนี่ย เอากลอนไปบรรลุหมดละ เอาเฮ็ดได้อีกนะโลงเด้อ อันนี้อู้เรื่องบุญ บ่อู้ บ่ยอบุญ บุญไผทำไผได้เด้อศรัทธา ไผก็ข้าได้บุญเหมือนกันหมดอะ บุญตัวนี้นะ ก็ได้มาจากว่า บุญบ่ใจ้ทำได้กะตี้วัดนะ ตี้บ้านตี้จองเฮาได้หมดอะศรัทธา ทำโดยปอ หื้อปอหื้อแม่เนี่ย โธ่ ซ้ำได้บุญใหญ่กำแล้วนะ บุญกับปอกับแม่เนี่ย ปุตตกาน้ำนมปอแม่เนี่ย เปิ้นเลี้ยงใหญ่หน้าก้าบานมาเนี่ย จะไปลืมเปิ้นเด้อ ไปตักบาตรตักข้าวใส่บาตรใส่เนาะ ร้อยวัดปันวัด บ่เต่าตักข้าวใส่ปากปอปากแม่ เปิ้นว่าน่ะ อรหันตาเฮาโด ปอแม่เนี่ย ปุตโต เปิ้นเลี้ยงดูปูปาเฮามา เซ้งนาไปกี่ฮอม เซ้งข้าวไปกี่ไห เนาะ เฮาชดใช้กาน้ำนมเปิ้นน่ะ เฮาก็ยังได้บวชหื้อปอแม่ อิดก็มีนะเนาะ ศรัทธาเนาะ ฉะนั้นก็จะไปลืมคุณปอคุณแม่เหมือนกันนะ ศรัทธา ตุลุงอู้ไปก็คอแห้งไปยาวๆ นะ ปอดอันยอแห้ง กะเดี๋ยวตุลุงจะพักเบรกสักกำก่อนเนอะ ตุลุงจะจิบน้ำแล้วก็อัน เดี๋ยวจะมาอู้กันต่อ กะเดี๋ยวจะว่าธรรมน้ำผูกนึงนะ ตั้งใจไว้แล้วเนาะ มื้อในมาปะกันได้ กะเดี๋ยวตุลุงจะน้อมนำเอาพระธรรมเทศนาแบบบรรยายเหมือนกันเนอะ อันนั้นเป็นธรรมอย่างเนี่ย กะเดี๋ยวก่อน นี่ คดีโลก คดีธรรม ตอนนี้ไปตุลุงขอพักจิบน้ำกันนะลุงเนอะ เดี๋ยวก็มาว่ากันต่อเนาะ เจริญพร เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุลุงก็พัก ลุกเตียวไปเตียวมา ยืดเส้นยืดสายให้หน่อย นั่งมึนนะเด้อ แล้วก็มาจิบน้ำจุ่มคอ ก็มาอู้กันต่อชั่วโมงที่สองเนาะ ศรัทธาเนาะ อู้กันไป ในวันนี้ก็ตามปกติก็เป็นรายการของหลวงปู่ตุลุงเฮาเนาะ ตุลุงดอยนะ ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทิน อันเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุม่อนจอมผ่อ หลวงปู่เปิ้นก็ติดศาสนกิจเนาะ วันนี้นะ ตุลุงก็ได้รับฉันทานุญาตจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม วัดแตนกำเนิดนะ ท่านพระครูเปิ้นก็บ่ได้อยู่โตย ตุลุงก็เลยมาเข้ารายการเนาะ มาอู้มาจ๋า มึนๆ ไหนก็ได้มาออกรายการเมื่อคืนนี้เตอหนึ่งนี่นะ ก็เสาะหา สาระอันตี้เป็นกำปัจจัยว่าเฮามาอู้มาสอนกันเนาะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง นำธรรมคำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้านักศรัทธา มีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์บุ้นนี่ กินกินตานตานกันไปนะลุงเนอะ อยู่เมืองไทยเนี่ยโจคดีที่สุด ถึงแม้นมันจะฮ้อนก็ย่ำเป็นหยัง แต่ตังเมืองนอกเมืองนาเนี่ย โตกันว่าบ่าเห็บตกเนี่ย บ่ต้องมองเหมือนน้ำแข็งหลอดนี่นะ ศรัทธา เอาหันในคลิปในไลน์นะ ลุ่มปัดไหมนะ ปูดโตแผ่นดินไหวก้า ภูเขาไฟระเบิดก้าอ่ะ อยู่เมืองไทยนี่โจคดีที่สุดอะนะ มันมีสงครามใดๆ ทั้งนั้น ก็ระวังสงครามปากก็แล้วกัน คนนินทากันนะ นินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้แต่องค์พระปฏิมายังราคิน แล้วเหตุไฉนคนเดินดินกินข้าวแกงอย่างเฮานี่ จะบ่ถูกคน